La Fundación Caminantes Sin Fronteras trae el segmento educativo Voces de la Conservación de la Biodiversidad en el Pueblo Awá. ¿Sabías que la paloma perdiz purpúrea se encuentra en zonas con espesura protectora que le brinda refugio? Su actividad es terrestre y de vuelo bajo, con comportamiento reservado y difícil de observar. Es sensible a la deforestación y fragmentación del hábitat, lo que le afecta a su distribución y población. Preservemos la vida, protejamos sus refugios y su futuro. Es un mensaje de Voces de la Conservación, con la colaboración de la Federación de Centros Awá del Ecuador, el apoyo del Fondo de Alianzas para los Ecosistemas Críticos y Fundación Futuro Latinoamericano. Fundación Caminantes Sin Frontera karamti, uruza kamtam izna, pitpara kwirakin swachpa, Pueblo Awakin. Pinatkis, ya purpúreane tui katsa tɨmal, mana sane paña yali. Kalkimti pilpara kara pɨl tui sumi. Ane pɨna kirai kara pɨna kali iznane. Pɨna mazmu i tɨ kwatkwakane karadañi kitkwaka uztuamkin. Mana sankitne naitɨrɨmti ayu kɨnkalmal paña kwatkasa. Das ne pɨna kali iznane. Watsachin uz chamkin. Kwirakiashin paña yal, paña payu amtukas. Ane maza kainami pitpara kwirakin yen waintu FCAEkasa, kara ke waintu Fondo Alianzas para el Ecosistema Críticos, kara Fundación Futuro Latinoamericano.